Nyoe malam nyoe siaran langsung bak radio. Bah ideungoe lé geuleugong-geuleugong meukupiah bansigom Aceh uroe nyoe nyang peugah haba kon Teungku. Kon Teungku nyang peugah haba. Nyang ka Teungku pih uroe nyoe hana ék tanggong jaweueb Teungku. Ku Teungku. Boh neukalon uroe nyoe Aceh lagée nyoe ka goyang gayée kan? Masalah syariat meugoe pakoe tan kan? Lam kantô peumeurintah lôn tanyong bak ureuëng droeneuh na Teungku. Kok jai Teungku uroe nyoe lam kantô nyan? Tapi kok hana beusuara? Peue Teungku nyan? Teungku peue bunoe lôn peugah? Teungku ada lagi. Maka watée tamong kafe keunoe, intansi barang geupui keudeh, hana peureulée teupui lôn. Asai ka troh kafe, imé péng saboh karton, ijok bak Teungku Aceh uroe nyoe, ini mau Pak Teungku, ada lagi. Maka lôn boh nan Teungku uroe nyoe, Teungku ada lagi. Meunyoe baét bak péng ka gadôh Teungku. Maka tanyoe rakyat uroe nyoe nyang teupeu kiban tapeutheun akidah uroe nyoe. Neutagun tumpo beuleu-leu, pulang lawét nyoe kana apam online. Hana peureulée geubuet lé tagun-tagun tumpo ya Aceh. Sediakan HP Android, peugöt email saboh, tamong bak Play Store, download apam online, selesai masalah. Nyoe mandum-mandum, mandum-mandum, ih, bangsat haram jadah. Ka duek lam pemerintahan, tapi ileumèe agama Allah hana ka jalankan di Aceh. Peue ka sangat inan, ma kheueh. Bak peue teungku, teungku droe kèe, teungku, peue teungku ma kheueh. Lôn hana peureulèe musoh teungku kan, lôn peugah nyoe untuk neusanjong, lôn peugah lôn hebat, hana peureulèe. Teuken kontrak lôn uroe nyoe tok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan saya siap mati di panggung untuk mempertahankan agama Allah. Uroe nyoe péng perdamaian Aceh meusiribèe rupiah hana kujoh lôn. Hana kujoh. Lam meunoe-meunoe. Kadang droeneuh kon gam teungku, droe peugah kon gam ilôn. Lôn teumèe gulam seunjata, aduh meutuwah, ureueng syiek lôn, lôn teumèe gulam. Oh, lhèe goe iculék lôn tuan, lhèe goe kon hana. Tapi meutan neupeuseulamat lé Allah, neunyatakan keubeunaran di hadapan rakyat Aceh. Uroe nyoe lôn bunoe. Nyang kon di teungku-teungku bileung ureueng, homé ka lôn, ku ka deungoe that tigam nyan. Hana payah deungoe tigam nyoe, tigam nyan tadeungoe lam ma geuh. Nyoe teungku penyiar, lôn lakèe meu'ah, karena bahasa hana patut. Nyoe bahasa, nyoe kon teumeuna, mai, mai pane teumeuna. Kon teumeuna ureueng syiek lôn, pane teumeuna. Kon na lagèe geutanyoe kheun lé yah namiet. Hai, ka peugah bak ma geuh, nyan teumeuna, ka keuti uroe tateuna namiet. Nyan nyoe meunan cit. Tapi lôn tuan beurani lôn teunak mai langsông. Nyang peunteng nyang peutimang kupiah, peutimang ija reudak lagèe nyoe, nyang tukang lakèe-lakèe sumbangan nyang keuneuk na. Ilôn mandum kuturi, ma-ma kuturi royong nyang teungku-teungku nyan. Pakon lôn peugah meunan, na pajan na tam bak indatu teukon. Syariat agama Allah, urusan pemerintahan, peureuguek. Urusan peureuguek. Urusan. Hana urusan syariat agama Allah bak pemerintah. Karena ulama dan umara itu seiring sejalan. Tinggi pangkat ulama. Sabe-sabe menyuarakan kebenaran. Tapi bak pemerintah hana pernah dijalankan kebenaran. Nyo meunan. Tapi rakyat tengok kleu-kleu mangén tengok. Tengok rakyat. Pakon nan lôn peugah? Watèe pemilu nyang ka leupah nyoe, panitia meu'en lôn likot bayi. Nyoe kan jebakan nyoe. Watèe teuka pemilu pilkada nyang ka leupah, dit ureueng hina ayah sot jinih. Dit ureueng hina. Nyang keupeureuté laknat nyan. Beuteungku ka jeuet haram jadah. Nyan pukok nyan ulama ureueng syiek lôn bèk neuk bèk neuk ateueh bukan nyan. Meusaboh watèe, meusaboh detik pih hana pernah geuduek untuk geupat. Rakyat Aceh nyoe geujak peugah si A brôk, si B brôk. Ngon lôn tuan meurumpok berhadapan mata langsung. Tapi neuklik ayah, bah meunoe, nyoe kheueh panah-panah nyang ipo ateueh lôn tuan. Neumeudoa beuék lôn tanggong, nyang ban doa ureueng saleh nyoe. Uroe nyoe geutanyoe tapatéh haba lanang-lanang, peureté-peureté mafia politik kan, tapatéh haba awaknyan kan, tapi haba ulama hana patéh kan, hana patéh. Neupreh ukeue teungku beuh, lam partai politik, apakah itu partai nasional ataupun partai lokal, ini disusupi oleh PKI haram jadah, laknatillah. Nyoe nyang ka terbukti uroe nyoe, u Aceh bèk neupiké hana, nyang dikeue moh ka jeuet lom, ka ilong droe lé PKI. Nyoe di Aceh uroe nyoe, nyoe di Aceh meusilon. Maka watée na reuncana tanyoe peue ulama keu keupala peumeurintah, diet kaméng-kaméng laén, mafia-mafia laén nyang beungéh. Nyang keu supaya mangat jih seumu-seumu ijok keumai. Hanjeuet peue nyang keu keupala, keu aneuëk peumeurintah hanjeuet intansi-intansi ubeut mangat jih kocok-kocok inoe ijok apam online nyang bukai ma keudeh. Bah, subuh muka lagée laju, nyoe lôn dam-dam lagée ulôn peugah. Beudisiar, beudok, beudok nak keuneuk peutupat sigoe. Lôn nyoe keupeuteupat hana peureulée kantô polisi urusi lôn, hana peureulée kantô MPU. Lôn nyoe neuneuk peutupat neuba u Blang Bladeh, ba urusi lôn neuba. Meunyoe lôn salah, bék neusak lam sel. Hinan nikeue abu neutimbak. Siap kuikrarkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan janji daripada Teungku Putéh RK Pelikin. Ureuëng takana jikok putéh bunoe ka dikém, bék dikém nyang ka dicabut trang bunoe. Nyan peureulée tapeugah. Nyoe ban ka Aceh uroe nyoe ureuëng silôn boh, nyoe ban ka. Lôn nyang sakét até dan kuku meunyoe han teunang arwah lôn, teungeut hai tem teungeut. Ié lôn jeuet sang kon ié nyang teujeuet teungku. Nyan teungku-teungku nyang na dalam roda peumeurintah uroe nyoe pakon hai beudôh dipeurjuangkan huköm Allah nyang beuteupeue nyoe di bumoe Aceh. Hana sapeue lé pakon nyan. Jinoe lôn peugah biôh mantong ureuëng silôn. Lam gampông kan, nyoe sisuai lagée geupeugah lé Teungku Keuchik bunoe. Teungku Keuchik bék neuanggab sepele ureuëng droeneuh. Lôn kora lôn Keuchik, nyan keu sabang kulét nyoe. Jadi kan, ureuëng kulét itam memang peugah haba panas, karena darah reuung kamoe. Tapi kamoe na